Ơ găp djuê. Khua Gơ̆ng Akŏ, Awa Hô, ñu lač snei: Khăp kơ ala čar, khăp kơ yang ƀuôn. Anăn jing ñu mtă kơ 54 djuê ana Việt Nam. Brei thâo khăp kơ lăn čar, leh anăn khăp kơ ƀuôn sang pô. Ƀiădah bi phung drei, drei mâo mơ̆ klei thâo khăp kơ djuê ana, kơ ƀuôn sang hĕ? Dah drei mâo, snăn bruă tal êlâo hĭn, leh anăn kčưm kơ drei ngă ênuk drei anei si ñu. Kâo mĭn lĕ lui kpiê, huê hăt, knŏng dŭm anăn yơh. Kyuadah ya ngă? Kpiê ba klei ruă hlăm brô kŏ dlô asei mlei, luč klei mĭn tăp năng. Hăt, ăt ba klei ruă ƀơ ksŏ la, leh anăn hmăi wăt kơ hđeh mơh tơdah drei djŭp giăm hđeh. Bi kpiê phŭn dô kâo bi mĭn ăt ñu jăk mơh, leh thâo yua ăt ñu jăk mơh. Ñu ba klei jăk kơ asei mlei mơh, yua djŏ hnơ̆ng. Wăt hăt ăt msĕ mơh. Ƀiădah bi ară anei ka lač ôh, kpiê hăt tơl êa mih. Kăn lŏ mâo klei doh leh mơh arăng mkra. Snăn mnuih hdĭp ênuk anei lĕ, ñu thâo mă kơ ñu pô đuč. Ñu thâo mă klei mnia, mâo prăk dŭm anăn yơh. Ƀiădah jih dŏ ngă anăn jih dŏ ñu jih. Ăt atăt ba klei rai lăn čar đuč. Si ngă? Knŏng djŭp hăt mnăm kpiê rai lăn čar, dŏ drei lŏ mĭn mơh. Si ar dŭm mblang, lu lĕ, lu lĕ ƀuh yơh. Leh sa kdrêč hơr anei ñu, drei ƀuh luč knuih kna hĕ ti mơh. Hlăm klei yua hăt kpiê. Drei ƀuh hlăm brô anôk ƀơ̆ng huă lah. Mâo dah đi dôk sang. Mâo dah ha, ƀuôn ung mô̆. Tinăn lĕ anôk hơ̆k mơak yơh. Prăk mlŏk phung leh mnăm kpiê asei mthâo lŏ sŏ sang nao bi čĭk, nao bi čăm. Dŏ anei sa klei hêñ mơh. Mčah mnơ̆ng mnuă tơdah phŭn dô arăng brei tlah nô, bi ênuk anei lĕ. Jing drei mlŏ mâo klei uêñ ôh, dŏ anăn ôh. Drei lui klei bhiăn leh sa. Leh anăn drei dlăng, leh mnăm kpiê asei kdŏ kdăt yơh. Mthâo lŏ sang yŭ ngŏ ôh. Gơ̆ dê lăm thâo sang ôh yơh. Pơ kâo phung hmei dŏ dôk êngal hmei ƀuh. Hmei dlăng dŏ anăn jing sa klei dŏ mač čač yơh dar. Jing sa klei hêñ mơh. Hăt hđeh mnăm kpiê drei ghă. Leh anăn yan dŏ bruă hđeh ngă drei lač ñu mâo hmư̆ drei ăl. Bi drei mnuih khua leh năng ai ƀai jai drei thâo sang. Ƀiădah tơl arăng mtă klei djŏ, ăt drei kăn čiăng hmư̆ lei. Anăn jing drei ƀuh anak mnuih drei knhal tuč, knŏng klei ƀai dôk hlăm pô. Leh drei ƀuh ênuk anei lu phung yua kpiê asei mthâo lŏ sŏ sang ôh. Anăn arăng lač luč hlăm kpiê, djiê hlăm kpiê, drei ngă hlăm hăt. Leh drei dôk hlăm klei mmăt, mthâo lŏ sŏ sang kơ hruê mgi ya jing. Thâo dah drei dôk tlao mơ̆, mâo dah srăng hia. Drei mlŏ mđing knga kơ anak aneh ôh, kơ hruê knap si digơ̆ srăng hdĭp. Knŏng drei thâo mă mâo hruê anei, ƀơ̆ng hruê anei. Ƀiădah kơ dê, drei mâo mơ̆ klei bi mĭn, mprăp mprei kơ hruê mgi ya srăng jing. Ya lăn ala dôk nao snei dê, drei dlăng ară anei hĭn klei bi blah jĕ kbưi truh leh. Kyuanăn, drei hdĭp, brei thâo răng pioh drei pô kơ hruê mgi mơh đa găp djuê. Đăm ôh drei tui hdĭp mơak, si mâo si mơak. Kơ dah ha, hruê drei hdĭp anei knŏng êjai ôh. Mĭn bĕ kơ klei hdĭp kơ hruê knap đa. Klei kâo lač anei jing kơ hmư̆ ai mang, bi dhiêt đuč. Ƀiădah tơdah drei djă, ñu jing sa klei yuôm. Leh ñu čăt drei ƀuh boh mnga ñu dôk klei kâo lač. Năng ai lĕ, ayŏng adei tlao djik, leh mưč kơ klei kâo blŭ. Ƀiădah kâo ƀuh klei kâo blŭ anei djŏ, anăn kâo čhŏng blŭ. Ƀiădah djŏ ya yuôm kâo blŭ. Leh dah dê ăl, kăn kâo čiăng ăl kơ dê. Djŏ mâo kâo čiăng ăl. Kơ dê, ƀuh tăp anăn. Nao snei. Ƀiădah tơdah drei jing mnuih sa kâo lač anăn. Drei thâo khăp kơ lăn čar, drei thâo khăp kơ djuê ana, drei thâo răng pioh mơh drei pô. Tơdah myun anei lăn čar drei dôk ênang ênang msĕ snei. Đăm ôh, mblah phung roh gah arăng hriê plah. Pơ um juă trai sa si nuk tuôn ai đưm đă. Leh lŭč. Leh lŏ bi wê tu. Sa snăn. Yơh ngă kơ blŭ klei anăn. Kơ ta kơ ƀuh klei rai truh lah kơ anăn. Ƀiădah phung drei ka mâo klei răng prăp, leh anăn pioh pô kơ hruê mgi ôh. Mă yua arăng lač, mă ba bruă êjai hruê dôk mngač. Bi tơdah adiê mmăt, anei dôk ih thâo lŏ ƀuh mă bruă. Ơ găp djuê. Snăn đăm mĭn ôh jih dôk drei mâo ară anei ñu amâo thâo jih. Klei siam ñu thâo luč. Klei mdrŏng ñu thâo răm. Ñu amâo dôk mă sah năng ôh. Knŏng klei guh kơang Aê Diê dôk lă lar msĕ snăn. Năng ai kơ ta tơ ih mơ̆ kâo blŭ anăn jăk lač kâo ngă thâo. Dah kâo ƀuh kâo blŭ. Dah kâo ƀuh kâo čiăng blŭ ôh. Năng yuôm kâo blŭ. Kâo ai mang. Mĭn bi hêñ. Ƀiădah dôk kâo ƀuh anăn kâo mâo hêñ ôh kâo blŭ. Snăn lač jăk kơ jih jang phung drei. Drei, drei ƀuh mĭn. Knŏng kâo ƀuh mâo sa dôk ktrŏ. Sa dôk ktrŏ, sa dôk lač anăn gơ̆. Lui kpiê hăt leh dlan yơh gơ̆. Dah drei ktang, drei dưi lui, anăn ktang sĭt. Dah ktang dôk mkăn mơyap ôh, mthê bi anôk. Mthê bi anôk ktang gơ̆. Ƀuh anei ktang hlăm dôk klei dưi lui hăt kpiê ktang. Snăn găp djuê hŏ lač jăk kơ diih, dah diih ăl, tui si diih dôk. Kơ diih kâo mơar ăl kơ diih ôh. Kâo čiăng kơ diih kâo lač. Kâo dah kâo ƀuh lah klei hdĭp nao kơ anăp, nao kơ klei rai, anăp ênuk rai. Ênuk anei ênuk nao tuč lah, msĕ snăn. Pui mjưh hŏ.